Kitabu cha Athawali a Hiri, muryango ni wa 16. Kahi za mwaka wa 17 wa uthawali wa Peka mwana wa Ramalia, Ahazi mwana wa Jothamu, muthawali wa Juda, waandza kuthawala. Ahazi were ana miaka 20 wakathi aroandza kuthawala, naye akithawala kwa miaka 16 ko Jerusalemu, na k'ahendere maut'u garigo ga karakara matsoni mwa Bwana Mulunguwe, here arizhokala wahenda Daudi mukarewe. Ye wathuwa ngira za athawali a Iziraeli, na hatha akimuocha mwanawe wa kilume here sadaka ya kuocha, kuthuwiriza ngira za kutsukiza za go mataifa ambago Bwana wagainga mbere za at'u a Iziraeli. Wamboza sadaka na kufukiza uvumba kahi za zo sehemu za dzulu, na dzulu za mirima, na k'olo ra kila muhi uriwokala na p'eho. Wakathi uwo, Rezini muthawali wa Aramu, na Peka mwana wa Remalia, muthawali wa Iziraeli, makimbuka kwenda upiga mudzi wa Jerusalemu, na makimuzingira Ahazi, ela k'amamwadimire bule. Wakathi uwo, Rezini muthawali wa Aramu, wauhala kaheri mudzi wa Elathi, kwa ut'u wa Aaramu, kwa kuwainga at'u a Juda. Ndo Aedomu machenda Elathi, nao madzakala makiishi kuko hatha wa rero. Bai Ahazi akihuma ujumbe kwa Tigalathi-Pileseri, muthawali wa Ashuru, akiamba, "Mimi ni muhumikio kidza ni mwanao. Mbuka bai, udze unithije kula kwa muthawali wa Aramu na muthawali wa Iziraeli, mario mananishambulia." Ahazi akihala zo fedha na dhahabu zirizopatikana kahi za nyumba ya Bwana na kahi za hazina za nyumba ya muthawali, akiziv̱irika kwa muthawali wa Ashuru here zawadi. Ye muthawali wa Ashuru akimusikiza, akimbuka achenda ushambulia mudzi wa Damesiki, akiuhala mateka, akiatsanya at'u a kuko achenda nao Kiri, na akimwalaga Rezini. K'uzhona muthawali Ahazi achenda Damesiki, ili akaonane na Tigalathi-Pileseri, muthawali wa Ashuru. Kuko Damesiki achendaona cho kijaja cha kwambozera sadaka. Bai akimuhirikira mulombi Uria muchoro wa cho kijaja, hamwenga na mpangilio wa ujenzi. Mulombi Uria akikijenga cho kijaja kulengana na mipangilio yosi ariyokala muthawali Ahazi waihuma kula Damesiki, na akikimarigiza kabila muthawali Ahazi kuuya. Ye muthawali arihouya kula Damesiki na kuchona cho kijaja, wakisongerera na akimboza sadaka dzuluze. Akimboza sadaka ye kuocha na ya musere, akimwaga sadaka ya kinewa, na akithiv̱athiv̱a milatso ya yo sadaka ya dheri dzulu za cho kijaja. Cho kijaja cha ng'andu cha kwambozera sadaka kirichokala mbere za Bwana, chere kikahikahi cha cho kijaja na yo nyumba ya Bwana. Akichusa kula haho, akichika upande wa kwavuri wa cho kijajache kisha. Gonya muthawali Ahazi akimup'a mulombi Uria amuri, "Ho dzulu za cho kijaja kibomu, mboza sadaka ya kuocha ya madzacha, na sadaka ya dziloni ya musere. Kidza mboza sadaka ya kuocha ya muthawali, na sadaka ya musere. Kidza haho vizho, mboza sadaka ya kuocha ya o at'u osi a ts'i, na sadaka zao za musere na za kinewa. Wo mulatso wosi wa zo sadaka za kuocha nawo, uthivwe-thivwe ho dzulu za cho kijaja cho vizho. Ela nindahumira cho kijaja cha ng'andu cha kwambozera sadaka kwa kuuzira mashauri." Mulombi Uria akihenda here arizhokala ye Ahazi adzalagiza. Muthawali Ahazi akizusa zo papi za lwavuni na akiusa go mabeseni kula kwa zho vigwiriro virizhokala vinadima kuuka. Akiusa ro birika kula kahi za zo ndzao za ng'andu zirizokala zidzarizulia, na akirika dzulu za mawe, kwa kumala kumufwahiza ye muthawali wa Ashuru. Akiusa yo pazia ya Sabato iriyokala yaikwa ndani ya yo nyumba ya ungira ya muthawali, ya kwangira mo nyumba ya Bwana. Maut'u mangine ga Ahazi na gago arigogahenda gaorwa kahi za chuwo cha maut'u ga nyakathi ga athawali a Juda. Ahazi akifwa na akizikwa hamwenga na akare kahi za mudzi wa Daudi, na mwanawe Hezekia akihala hat'u here muthawali.